Conversación. Di ñöwi ar Hñöhñö. ¿Por qué no vamos a caminar? ¿Yogo hinga me ga ꞌyowawi, ꞌyowathowi? Di pe̱tsꞌi nꞌar mfeni. ¿Yogo hinga me ga ꞌyowawi ꞌbu̱ ꞌbe̱tho ga ntꞌoxwi? Ko xingu ar johya. ¿Ne ho ga me? Ár ndu̱i mꞌe̱tꞌo ga ꞌyowawi jar ndö Corregidora, hasta ga tso̱ngwi jar mbo do̱ni Obregón. Ya ndesu pe̱tsꞌi xingu ya tje̱ya ndi ne nga nu ar tꞌo̱de monumento ar Corregidora. Ar na za̱, gembꞌu̱ ga ꞌyowawi jar döta calle 5 ar Moyo. Hmö ke xi na nza̱tho. Hö, ge mar lugar mös di ne nu Maxei. ¿Ne ga me har ta̱i ar ndöse? Ndemhö, ꞌbu̱i na getꞌu̱ꞌbu̱. Ya ndesu pe̱tsꞌi xingu ya pa ndi ne nga ꞌyowa har döta calle 5 ar Moyo. Nuꞌbu̱ dar tsa̱ da ꞌra̱i ya mfeni xi nza̱tho, ga ta̱ngwi ya mfeni, ne gembꞌu̱ ga ntꞌoxwi nuꞌbu̱ nꞌa jar ngu hñuni. Ge nꞌar mfeni xi na nza̱tho. Ya da kwadi, ga me.